Mising réngamdopé kumríksupodung, jotneki nok YouTube channeldé view samamílo, no sé setting ketang kídísém on imada. Ngo tinta saitangkopé setting lubiyé, édé setting kídídém nolu on mílo noluk video kídídésin view sayé émna ngo guarantee bidung. Kapéna émyémílo édé setting kídídé hoise ngolukké content aru thumbnail, text. Édé tinta settingdém ngolu aiyopé kinpopayé. Jotneki ngolu content bonaidak, content bonaidolom kapin topiclok bonaidakji édém, endokké endopé ngolu taniyém aiyopé kindopé contentdém bonaipayé. Odopak nokké views anamdé pakka dung. Kapéna émyémílo ngolu content bonaigelam majot dhori ngolu jat jat kémpé édé content kídím ipaklíkkumílo, ngoluk video kídídé mane views amapé idak. Jodi no édé contentdém ainé topiclok bonaimílo, nok videodém kala ami energy pamílo, ba nok videodokki ami sékai okaiko kinnamílopak édé video kídídém dui tinibarko repeatla kadak. Aru édé video kídídém views anam sékosinéi rokhailama. Jotneki video bonainam 1 minute arado tani kídídém no 48 secondkopé rokhailamílopak nok videodé aru views anam pakka chance dung. Kapéna émyémílo nok videodém bonainam 1 minute aradoi jodi tanidé boring amílo ba kanímapé imílo nok videodém skip pakla ami gídakku. Aru jotneki nok YouTube channeldo kinmapé searchla kadolom jotneki nok thumbnail kídídé lendak, image kídídé, photo kídídé, jotneki talé dakné thumbnail kídídé, aiyopé editing manggom nok édé video kídídém clickla kama. Kapéna émyémílo thumbnail kídídém aiyopé nok video kídído editingna kangkanpé molíknamdé bahut important, aru édé thumbnail kídídok loiyépak nok video kídídém ami openna kadak. Aru jodi thumbnaildém bonaigelamsin textdé aimamílo odosin nok video kídídok views anam komdak. Kapéna émyémílo nok video topicdok no thumbnaildo textdém adlíkmamílo nok videodém sékosin clickla kama. Jote tote no attar attarma adlíkmílo nok video kídídé views down pakyé aru sékosin clickla kama. Édé keta setting kídídém nolu jodi photo editing kídídém, thumbnail kídím kangkanpé editing mílo, text kídím editing mílo aru contentdém no jodi dom karopé no contentdém bonaimílo, sékosin nok views anamdém rokhailama, 100% ngo guarantee bidung. Kintu nolu édé setting tintadém jodi nolu sildi kokké nolu oinupé editingna oinupé content bonaimílo, 100% nolukké video kídídé views anam pakka dung. Aru jotneki short video bonaidak, short video 40 second arado, jotneki 49 seconddo nolu 1 minute arado short videodo kahinidém nolu lalenpayé. Short video bonaila nolu jotneki short video bonaidakné, short videodo nolu okai benefitko sékaimé pamomamílo, nok short videodémsin skip pakdak mane. No jodi short video bonaidakmílo, édé short video 49 second arado, 59 second arado, nok short videodém kala tani interest payé, aru édé short videodém dui tinibarko repeatla kangkandopé nok short videodém bonaipayé. Odopak nok short video kídídésin viralyé, aru nok long video kídído ainé agomko lula, ainé interest dopé tani kídím repeat repeatla mane katkup kalabla kaladopé nok contentdém bonaimílopak nok video kídídé pura trendingyé aru viralyé émna ngo ekdom 100% guarantee bidung. Kapéna émyémílo ngolu video bonaidak majot dhori ngolu sele besela mane okoi okoiko tonggola léngkandaku. Kintu enekua nohoi, ngolukké video kídídém bonaidolomoi 49 second ba 1 minute arado ngoluk tani kídídém tangadanna bum, édémpin doyingko nom lubiyé, édémpin interest kannam doyingko, nolu videosém endopé kala dutom kannam doyingko, no 40 second aradoi lubipayé mane. 1 minute arado no édémpiné interestnam agomko no tani kídídém lugelam nok audience kídídém mane latumna lélapayé. Odopak nok videodé viralyé aru nok video kídídé trendingna duyé. Kapéna émyémílo nok videodé jodi interest mamílo sékosinéi nok video kama aru skip pakyé. Dalam no sé videosok kinnarupé ngoluk video kídído oko oko settingdém on payéji, ngoluk contentdém nolu oinupayé, aru nolu contentdém jote tote moyo kangkanpé momílo noluk videodém sékai interest mílo nok video kané lenyérung, contentdém jodi no aido bonaimílo, thumbnaildém bonaimílo, textdém kangkanpé líkmílo aru background musicdém no kangkanné background musicko molíkmílo nok videodé 100% viralyé émna ngok 100% bidung, aru video kídídé viral danpayé. Videosém sobolopé madung aboi. Jodi nolu sé setting keta kídísém nolu momílo nok video kídídé ekdom pura trendingyé émna ngo silo lupadung, orokké videosém sobolopé lédung, ngosin bak agerpé gípayé, émpila sobolopé videosém porubo. Lékon videosok ríksuku, bye bye.